Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu, ko e aho he lalolagi ke omoi e uta keheaga he tau matematekelea he favale mo e keli he tau fifine, oti kua fakatoka he tolu e faahi gahua fakatufono ke fakamanatu ke he tau tagata e nākai mitaki he tau mahani favale ne fakahigoa ko e aho Lipine Tea. Ko e aho Tuloto 25 ia Novema kua fakamau ke taute e taha foleni ke lata mo lautolu kua totoko atu ke he mahani favale, ke fakakelea mo e keli e tau fifine mo e tau fanau fifine, ke uta kehe e tau mahani pihia. Ko e tau faahi gahua ne fa mahani ke gahua ke omoi e tau fakaholoaga pehē nei, ko e matakau he tau leoleo, faahi gahua fakamotu mo e faahi malolō tino. Uiina atu ki a mutolu oti he motu ke o atu ke he fakaholoaga nei, kamata he makete ha Niue, foleni ke he fale tolu i Makini, ke leveki e tau mamatua fifine mo e tau fanau fifine he motu. Amanaki foki ke he fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua.